Is mise Emma, 's ann à Cill Moluaig a tha mi agus tha brot a' toirt dhomh toileachas. Is mise Lily, 's ann à Ùige a tha mi agus tha airgead a' toirt toileachas dhomh. Is mise Catrìona, 's ann à Heasta a tha mi agus tha mi toilichte nuair a tha mi a' cluich a' phiàna, oir tha mi aig fois nuair a tha mi a' cluich. Is mise Maeve, 's ann à Slèite a tha mi is tha mi toilichte nuair a tha mi a' dèanamh dannsa. Tha sin cho sgoinneil. Dè an dannsa as fheàrr leat? 'S toil leam a dhèanamh contemporary. Ah, samesies. Is mise Sadie, 's ann à Beàrnasdal a tha mi. Tha mi toilichte nuair a tha mi a' dèanamh rudeigin cruthachail, mar eisimpleir, a' togail dealbhan. Is mise Maighstir Coles, tha mi à Sasainn, tha mi a' fuireach ann an Camas Dìonabhaig, anns an Eilean Sgitheanach. Well, is toil leam sreap agus hocaidh. Is mise Django, 's ann à Slèite a tha mi agus is toil leam ball-coise air sgàth 's tha e spòrsail. 'S e Lexi an t-ainm a th' orm, 's ann à Stafainn, air an Eilean Sgitheanach a tha mi, agus bidh teaghlach, biadh agus a' cluich spòrs a' toirt toileachas dhòmhsa. Is mise Archie, 's ann à Slèite a tha mi, agus tha mi toilichte nuair a tha mi còmhla ris mo charaidean. Is mise Ruairidh, tha mi a' fuireach anns a' mhadainn agus tha ball-coise airson. Is mise Seth, 's ann à Beàrnasdal a tha mi, is tha iomain a' toirt dhomh toileachas. Is mise Johnny agus 's ann à Glaschu a tha mi agus tha mi toilichte nuair a tha mi a' dèanamh ealain oir tha e spòrsail. Dè am biadh as fheàrr leat? Ò, 's e ceist gu math doirbh a tha sin. Is toil leam really càil sam bith a bhios Granny a' còcaireachd dhomh. Cuideachd fajitas, feumaidh mi ràdh. Hi, is mise Seumas, tha mi à Slèite. Is mise Finlay, 's ann à Port Rìgh a tha mi. Tha sinn toilichte nuair a tha sinn ag ithe. Gu h-àraidh nuair a tha sinn ag ithe potato waffles. Is mise Eva, 's ann à Slèite san Eilean Sgitheanach a tha mi, agus 's e teaghlach agam, na caraidean agam, agus biadh math a bhios a' toirt toileachas dhòmhsa. Ò, tha sin cho snog. Dè am biadh as fheàrr leat? 'S e càise biadh as fheàrr leamsa. Ok. Is mise Calum Alasdair, agus 's ann à Cille Mhoire a tha mi, agus na rudan a tha a' toirt toileachas rium, 's e pìobaireachd, ball-coise, iomain is rudan eile mar sin. Is mise Ramsay, tha mi a' fuireach ann an Slèite agus 's toil leamsa ball-coise. Is mise Iona agus 's ann à Sgonsar a tha mi. Is mise Beth, agus 's ann à Cille Moluaig a tha mi. Tha mise toilichte nuair a tha mi ag èisteachd ri Elephant Sessions. Tha mise toilichte nuair a tha mi a' dannsa ri Elephant Sessions. Is mise Iseabail, 's ann à Ùige a tha mi, agus tha Submarines a' toirt toileachas dhomh. Yes! Is mise Ben, 's ann às an Àth Leathann a tha mi, agus tha mi toilichte nuair a tha mi ag iasgach. Is mise Fionnghal Nic an Aba, agus 's ann à Sgèabost às an Eilean Sgitheanach a tha mi, agus chanainn gur e cuid de na rudan a tha gam dhèanamh toilichte a bhith anns a' choimhearsnachd, 's dòcha anns na bùithtean gu h-ionadail agus a' cluinneal pàiste a' bruidhinn Gàidhlig ri pàrant. Agus cuideachd nuair a choinnicheas tu ri seann sgoilear an dèidh dhaibh an sgoil fhàgail bho chionn iomadh bliadhna agus iad a' dèanamh oidhirp gus iad a bhruidhinn riut agus gus an naidheachd aca fhàgail agad. 'S toil leam sin cuideachd. 'S e Seonag Chaimbeul a th' orm. Tha mi à Barraigh ach tha mi air a bhith a' fuireach ann am Port Rìgh airson còrr is 20 bliadhna. Na rudan a bhios a' toirt toileachas rium, well, 's toil leam a bhith a' leughadh, ach a' leughadh air an sòfa, beulaibh an teine tron gheamhradh. 'S toil leam a bhith a' seinn gu mòr, sin a' toirt toileachas rium, agus a bhith a' coiseachd na tràghad gu h-àraid ann am Barraigh no Uibhist a Deas.